Krístu dungdaq kèní pø̄ wē pèmè nvmchv̀ngrì shvngbe kaq svng pvmra. Dèní rá tiqkvt Gvray mungkà cv̄nshìlv́m shvtø̀ taq kèní jv̀msírì kaq svng dvshvng mvyv̀nge. Yeshvrv́l lèga 1:9 yv̀ng. Nà nø nònggùn dèkv́mshì, nvrø̀m dètv́nshì, mèsvrèní, nøt mècv̀mní, pàwálv́m wàní, nà kayv́ng èdi nìgø, Gvray nø nà nvng tiqdø v̄l longe wa, ngàí dvkv́m bǿngà we mø̀í ma, a lòe. Rv̀msvr lèga 3:22 kèní 23 yv̀ng, Gvray ø̀ngring we mvkoq dvdì nøt rvt, nøngmaq dvkoq màdv́ngni, ø̀ng dvsházā nøt kadvgvp gø mvdøm mvbe. Werì nø shvngàrv̀m ø̀ngshv́l í dv̀ng wae, nà kv́mvm dvt nøt nø, vtv̄ngshaq rìnge. Kàshvgøp shú lèga 3:5 kèní 6 yv̀ng. Nà nøt mvcø̀n shvngbeí Gvray kaq shaq èkv́mshì. Nà vdè shánøt svng mènàlǿmshìni. Nà dvrà í dv́ngte taq ang svng nàchèò. Wekvt angí nà tvrà rì mèdóng ngà daqe. Shvgøp zaywà buk 16:7 yv̀ng. Ngàí Gvray nø ngà mv́ldv̀m gø kadvgvp màdvgvp v́l dvzv́ròe. Ngà vbv̀ng pvng yv̀ng ang v̄l rvt nø ngà nøt svng vwv́m màdvzv́l. Kàshvkøp lèga 17:10 yv̀ng. Gvray ang bø̀ng nø ngø̀r we zízv̀ng zùng íe. Døngman gǿ nø weyv́ng svng v̄lshì nø lutlúnshìe. Shvgøp zaywà buk 23:4 yv̀ng. Shì bv̀nzì vku taq ngà léshì vdù nìgø. Nà nø ngà nvng tvp èv̄l rvt. Ngà nø dvlá rā pv̀n kapà svng gø mvshvring. Nà øp dvrv̀ng nvng nà tòngù lì ngà svng nøt shèlø̀me. Dèní jø̀msírì ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvray í laq èshø̀mvtnøng.